Ohin ema halo ospitál ida-ne'e mais kleur ona. Doutór sira, enfermeiru sira, bidan sira, la iha. Tanba durante ne'e, ami iha postu saúde, maibé seidauk funsiona. Atu halo postu saúde ne'e atu sulan maka bibi ho karau ka? Maluk sira, imajina edifísiu ba postu saúde foun ne'ebé mak konstrui ona besik iha ita-boot sira-nia hela-fatin, maibé postu refere seidauk bele funsiona kuaze tinan haat nia laran ona. Loroloron, ita sempre la'o liuhusi postu saúde nia oin, maibé odamatan postu nian sei nafatin xave metin, resintu saúde ne'ebé mak la iha doutór, parteira, enfermeiru, no mós la iha ekipamentus ne'ebé kompletu. Ida-ne'e estrañu, maibé ne'e mak realidade ne'ebé mak komunidade sira iha suku Atudara, postu administrativu Kailaku, munisípiu Bobonaro hasoru durante ne'e. Tansá mak komunidade suku Atudara seidauk bele iha asisténsia saúde ne'ebé besik? Tansá mak sira sei presiza nafatin la'o ho distánsia kilómetru 5 hodi asesu ba iha postu saúde iha suku seluk to'o ohin loron? Ami husi Casa de Produção Audiovisual diretamente ba iha suku Atudara hodi haree ba situasaun husi komunidade sira, no mós husu razaun tanba saida mak postu saúde refere seidauk bele funsiona to'o ohin loron. Maluk sira, mai ita asiste hamutuk de'it epizódiu foun Dalan ba Futuru, Lian ba Lian-Laek sira. Durante ne'e, ami iha postu saúde, maibé seidauk funsiona, ami la iha doutór, la iha parteira ho bidan. Ne'ebé, atu ajuda lalais, fasilita lalais inan isin-rua, ami inan isin-rua, tenke hulan lori ba postu saúde Raiheu. Postu saúde ne'e halo iha 2019 até agora seidauk finaliza, finaliza ona, maibé seidauk be atu funsiona atu uza. Tanba iha ne'ebá uma mós atu aat ona, liuliu mak plafon. Plafon agora atu dodok ona, ne'e kategoria katak aat. Entaun ai-moruk ho uma ne'e, ema mak atu uza ka, animál mak atu uza. Tanba harii hela, maibé ami até agora, inan isin-rua, labarik, ferik ho katuas hetan moras, ami tenke halai ba iha be postu seluk, iha suku Raiheu. Hanesan saida mak Señora Isabel Lobo Maria konta mai ami katak, durante ne'e, komunidade sira ne'ebé lokaliza iha suku Atudara, postu administrativu Kailaku, munisípiu Bobonaro, la iha asesu ba postu saúde. Hafoin iha tinan 2019, komunidade sira hetan suporta hodi konstrui postu saúde iha sira-nia suku rasik. Maibé, kuaze tinan haat nia laran ona, postu saúde refere seidauk bele funsiona to'o ohin loron. Ami kontente ho ukun-an, maibé ukun-an loloos ne'e ami seidauk to'o. Tanba ami triste, laran susar tebetebes ami-nia feto ferik sira, isin-rua sira, katuas ferik sira, ki'ikoan sira, la hetan susesu ba saúde, postu saúde. Ami la hatene la iha tanba saida, ami haree ospitál ne'e agora halo kleur tiha ona, mas atu sai tuan fali ona, maibé to'o agora seidauk uza ne'e mak ami dúvida uitoan. Durante ami-nia postu saúde hotu tiha ona, maibé kompañia sira seidauk entrega xave ba ami komunidade sira. Durasaun tempu de'it, dehan fulan haat de'it. Maibé to'o agora hotu be kuaze tinan tolu-resin ona, maibé ami seidauk uza tanba ami sente triste tebes. Hatene failansu iha be ema servisu la selu ne'e mak nega, tanba tempu be deside ne'e agora liu kleur tiha ona. Konstrusaun postu saúde ne'ebé mak lokaliza iha suku Atudara, hetan suporta finansiál husi Embaixada Japaun, no implementa husi Fundasaun Haburas Moris, munisípiu Bobonaro, hodi konstrui postu saúde refere ba komunidade sira iha suku Atudara. Maibé, hafoin konstrusaun ba edifísiu refere finaliza ona, infelizmente, postu saúde refere seidauk bele entrega no funsiona, hodi hala'o tratamentu saúde ba komunidade sira. Be osan ne'e suporta ne'e, be suporta mai husi Japaun. Japaun maka suporta osan ne'e. Natoon mai hahú ne'e malae ida be Japaun ne'e mai hotu. Dehan promete iha ne'ebá ne'e, dehan 2019, sira mai halo iha fulan Marsu, iha ne'ebá ne'e sira hateten dehan, kompañia hateten dehan fulan haat atu entrega xave mai ami komunidade. To'o agora, desde 2019 mai to'o agora 2023 ona. Mas ami seidauk asesu ba be saúde tanba seidauk entrega. Agora hanesan realidade. Sasán sira postu saúde bele lori mai tau hela, ai-moruk iha laran, sasán sira iha laran nakonu. Maibé xave kompañia la fó. Seidauk inaugura. Ne'ebé uma mós ami haree hanesan uzadu tinan 10 nia ona. Ami laran moras tanba ami-nia postu saúde ne'e. Te agora aat hela ona. Moru mós la iha ona. Lori fali maka ready mai atu tau fali be. Halo buat ne'e halo loloos. Halo para ami komunidade ne'e atu kontente. Labele halo fali ami laran moras, ami triste. Tanba postu saúde halo ne'e kleur ona ne'e. La hatene loos be atu entrega mai komunidade sira moras, ami mós stress boot, la ko'alia, naran ko'alia. Hafoin rona tiha husi komunidade sira, Señór Leão Francisco Soares halo movimentu iha postu saúde ne'e, hodi haree ba materiál konstrusaun hirak ne'ebé mak hetan estragus ona. Maski resintu ne'e seidauk utiliza to'o ohin loron. Agora, odamatan xave kompañia seidauk entrega ne'e metin hela. Ami bele dook hanesan ne'e metin hela. Ne'e seidauk entrega. Maibé aat ona. Agora bee mós turu fali mai ona. Iha klaran. Ne'e mohu hotu. Ne'e hanesan parasi de'it. Ne'e sira ne'e kuak hotu ona. Agora ne'e lampu sira, sira lori mai pasang hela maka ne'e, mas anin huu baku rahun tiha hotu. Fali fó ne'ebá ne'e, ne'e mós nakre sutu fali ona. Ne'e kuak boot fali ona. Ne'e maun sira bele haree rasik ho matan, para hatene buat sira ne'ebé mak aat, aat ne'e, hodi hatene hatudu ba públiku. Seidauk uza, maibé aat uluk ona. Durante la iha asesu ba asisténsia saúde iha suku Atudara, wainhira komunidade sira atu halo tratamentu saúde, sira presiza la'o oras 4 nia laran, ou ho distánsia kilómetru 5, hodi asesu ba iha postu saúde iha suku seluk, ne'ebé hanaran suku Raiheu. Husi ne'e ba to'o iha be suku Raiheu ne'ebá ne'e, ami la'o ain de'it han oras 4 nia laran. Ami ho transporte motór sira ne'e entaun oras 2 nia laran viajen iha dalan. Durante ne'e inan isin-rua ou ema katuas ho ferik sira moras ruma. Atu be telefone ambulánsia mai. Tanba ho situasaun ida estrada aat. Entaun tenke hakarak lakohi ami komunidade ou joven sira bele hulan, ajuda hulan lori ba postu saúde. Maneira ida joven sira hulan, entaun moras bele tau iha tais hodi be hulan, se be inan isin-rua tau iha kadeira. To'o agora moras atu mate mós pasiénsia ba Raiheu, ba atu ba Kailaku dook, ba Raiheu mós dook, Maliana dook. Moras loos atu ba mós ami ba Raiheu, ba Raiheu moras todan bele bolu asplante mai. Lae, la'o ba halo mesak mak ho kareta ba Maliana. Ne'e ne'e, ami stress boot. Tanba moras hanesan ha'u moras kilu ruma mós pasiénsia ba simu ai-moruk iha Raiheu. Postu saúde ami iha Atudara ne'e iha tirin hela iha leten ne'ebá mós hanesan ema ida la pihir ida. Hotu-hotu ona, mas la pihir ida. Até agora ami katuas ne'e ho ami-nia oan sira ne'ebé faluk sira ba la'o husi ne'e ba to'o iha postu saúde Raiheu nian. Ami labele la'o dook ona tanba Raiheu ne'e, postu saúde Raiheu ne'e dook. Pasiente ne'e mak bukan la di'ak, kuandu sira hanesan moras grave, ne'e sira hakarak lakohi ne'e sira tenke mate de'it ona, tanba distánsia dook ou postu saúde dook husi komunidade sira. Tanba ami iha ne'e ho distánsia kilómetru 5. Ami husi ne'e la'o ain, tenke hodi oras 4 nia laran mak ami to'o iha ne'ebá. Atu ho motór ami bele oras 2. Tanba ida-ne'e, ami iha be komunidade ne'e, ami liuliu mak atu ezije liu atu nune'e be kompañia bele entrega be iha governu atu nune'e entrega xave mai ami komunidade suku Atudara. Wainhira ami husi CPA akompaña komunidade sira husi suku Atudara ba hala'o tratamentu saúde iha postu saúde suku Raiheu, ami mós halo aprosimasaun ho enfermeiru ida ne'ebé hala'o nia knaar iha postu saúde suku viziñu, hodi haree ba impaktu saida mak komunidade sira hasoru, wainhira la iha asisténsia saúde ne'ebé lokaliza besik sira-nia hela-fatin rasik. Yang pertama ita haree liu ba inan isin-rua. Nah, inan isin-rua, ninia impaktu ne'e mak distánsia ne'e. Tanba ita haree husi ba be parte Atudara ne'e, tutur ema nian ne'e, sira mai mós sa'e, sira atu mai to'o ne'e mós sira tun. Depois sira atu fila mós hanesan. Sira sa'e, depois mós sira tun. Entaun haree distánsia ne'e dook. Ida ne'e mak be dala ruma ita haree, halo be inan isin-rua sira atu mai konsulta ne'e, dala ruma sira haree ida ne'e sira baruk uitoan ida ne'e. Depois liga fali ba be labarik sira. Kuandu labarik sira, ita haree, kuandu moras sira be biasa hanesan be isin-manas uitoan sira, loloos hanesan isin-manas uitoan, sira tenke lori mai, lalais mai be postu saúde. Ita haree liu ba distánsia hotu. Tanba entre be idade ba be satu tahun to'o lima tahun ne'e, ne'e labarik seidauk la'o. Dala ruma só nia ba tinan hitu hanesan ne'e ka sama hanesan ne'e nia sei bele la'o. Entaun inan sira sente kous. Hodi ne'e mak dan berat badan ba labarik sira kuandu sa'e de'it ne'e, entaun inan sira mós dala ruma sente be baruk uitoan. La'ós baruk, la'ós la hadomi nia oan lae, baruk tanba be distánsia ne'e de'it. Distánsia dook ne'e. Ida ne'e mós sai impaktu ba sira. Ida tan fali mak idozu. Idozu sira ne'e dala ruma sira mós hanoin dehan ai ha'u ne'e, ho ida ne'e, fisik ida hanesan ne'e, ha'u la'o tan ida hanesan ne'e, ha'u atu bá atu salva ha'u-nia an ka, atau ha'u mós sai, asesu ai-moruk atu bá di'ak hetan di'ak ka, atau sai mate fali. Atau aumenta tan moras. Komunidade sira ezije atu parte relevante sira bele alkansa lalais prosesu hirak ne'e, atu nune'e bele funsiona postu saúde suku Atudara, nune'e komunidade sira bele hetan tratamentu saúde ne'ebé besik iha sira-nia hela-fatin. Halo inaugurasaun, hodi entrega ba doutór ho doutora sira, bidan no parteira sira. Para ami bele asesu lalais simu ai-moruk, hetan konsultasaun iha ne'e, ami labele la'o dook tan. Atu nune'e kompañia nian tenke mai haree to'o postu saúde Saba ne'e. Mai para haree para entrega ba governu para hasai ema be atu servisu iha ne'ebá ne'e. Hodi haree ema katuas sira-ne'e, ferik sira-ne'e, sira-nia oan sira ne'ebé kous ne'e, agora sira la'o la di'ak ne'e, balu-balu la'o la di'ak ne'e. Se konstrusaun ida-ne'e hotu tiha. Presiza mós staff ba, staff sira médiku sira iha ne'e. Depois mós hanesan haree ba área izoladu ida hanesan ne'e, tenke ser prepara mós ambulánsia ida para mantein iha ne'e. Ami atu, ferik ho katuas sira atu moras sira atu mai simu ai-moruk. Isin-rua sira lalika ba Raiheu ona. Mai fali ami-nia postu saúde ne'e. Ne'e tenke ser ami ezije ba kompañia, kompañia tenke ser entrega ba governu, governu tenke ser entrega mai ami. Ne'e ami triste. Ami triste tanba postu saúde ida-ne'e. Halo kleur ona. Governu entrega xave ba ospitál Maliana, Maliana entrega mai Cailaco, entrega ba ami-nia nurep ne'e, ho ami-nia xefe aldeia ne'e para entrega para lori ai-moruk mai konsulta ami. Xefe suku Manuel Ximenes mós akresenta katak postu saúde ne'e sei mamuk to'o ohin loron, no ekipamentu sira mós seidauk kompleta, nune'e resintu saúde ne'e seidauk bele funsiona. Liga diretamente ba iha, ba koordena servisu, ho señora ne'ebé mak kaer obra. Liuliu diretora husi organizasaun FHM. Ne'ebé edifísiu iha mota Biapire iha Maliana. Iha tempu badak, hakarak ka lakohi ita-boot halo hotu sasán ne'e, uma konstrusaun ne'e, sei falta buat barak iha tempu badak, tenke kompleta ona i entrega ona. Tanba edifísiu remata ona, sei falta be sasán ne'ebé mak atu prenxe iha edifísiu laran. Maka hanesan jeradór. Tanba iha ne'e ahi eletrisidade seidauk tama. Ne'ebé komu obra ne'e hotu ona. Entaun, ita-boot dada bee, falta bee, konstrusaun hotu, bee la tama iha edifísiu postu saúde. To'o ohin loron, promete ne'e dezembru 2022, la halo tuir. Sasán sira-ne'e la lori mai. Xefe suku Manuel mós fó atensaun ba parte relevante sira, hodi bele lalais kompleta ekipamentu sira ne'ebé mak sei falta ba iha postu saúde ne'e. Nune'e bele funsiona lalais, hodi halo atendimentu saúde ba komunidade sira iha suku Atudara. Ha'u nu'udar lideransa komunitária, ha'u hato'o buat ne'ebé mak realidade i faktus ne'ebé akontese. Ne'ebé iha momentu ida-ne'e, ha'u husu nafatin, oinsá, iha tempu badak, fulan ida mai oin ne'e, hakarak lakohi sasán tenke kompletu, para povu ida-ne'e labele sofre tan. Liuliu inan isin-rua. Atu mai halo tratamentu. La'o ain husi suku Atudara, ba to'o suku Raiheu, suku viziñu. Se lakohi, maka ne'e prosesu la'o tuir Konstituisaun RDTL. Lei ne'ebé vigora tiha ona. Atu hatán iha ne'ebé, ha'u la ta'uk. Importante, sasán ne'e entrega. Demora tan fulan rua tolu, buat ida toleránsia másima ne'e ha'u la simu ona. Prosesu tuir lei ne'ebé vigora tiha ona nasaun RDTL. Hafoin loron hirak nia laran, hamutuk tiha ho komunidade sira iha suku Atudara, ami husi CPA fila mai iha Bobonaro Vila, hodi hasoru malu ho autoridade munisípiu Bobonaro, Fundasaun Haburas Moris, no mós Diretór Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro, relasiona ho kestaun postu saúde ne'ebé seidauk bele funsiona ba komunidade sira to'o ohin loron. Ida-ne'e kan tama be kompeténsia be autoridade nian, iha munisípiu nian. Iha ne'e ita esforsu, ita koordena nafatin durante, ita koordena nafatin ho be servisu munisipál be saúde nian. I atu koordena ho be Ministériu Saúde. Liuliu ba ida be NGO implementadór ne'e ne'e. Ne'e para nia kompleta lalais, iha sasán sira-ne'e, ne'e kan bele entrega ona xave mai iha be munisípiu. Karik tempu badak ne'e maka NGO implementadór ne'e la entrega ne'e ne'e. Ha'u hanoin dalan be saida, ita tenke prosesu tuir dalan legál ona. Uza osan be ne'e ne'e kan la transparénsia ona. Ami diretamente ba halo aprosimasaun ho Fundasaun Haburas Moris, nu'udar implementadór ba projetu konstrusaun postu saúde suku Atudara, hodi klarifika tansá postu saúde refere seidauk iha ekipamentus kompletu no seidauk bele funsiona. Konstrusaun ne'e remata ona. Maibé to'o até agora ami seidauk entrega, tanba sei prosesu, katak bainhira ami iha Marsu 2022, konstrusaun ne'e remata, ami komunika mós ho embaixada, atu bele komunika mós ho ministériu relevante, liuliu Ministériu Saúde, para bele kompleta ekipamentus, no mós rekursu umanu, ba klinik ne'ebé mak iha. Ami dehan prosesu ekipamentus ho rekursu umanu, tanba ida primeiru, bazeia ba responsabilidade husi Fundasaun Haburas Moris, katak ami iha parte konstrusaun uma de'it, konstrusaun ba uma de'it, i depois tiha hotu ba ekipamentus no rekursu umanu presiza husi Ministériu Saúde. Fundasaun Haburas Moris deklara katak ekipamentus médiku no naun médiku sira-ne'e responsavel husi Ministériu Saúde nian. Fundasaun só responsabiliza de'it ba iha konstrusaun edifísiu, no presiza kompleta ekipamentus balun, hanesan jeradór, no mós tanke ba instalasaun bee nian. Iha ne'ebá iha sistema tiha ona, bee ho ahi ne'e mós iha tiha ona, sistema prontu tiha ona, ne'e maka hein de'it para inaugura. Jeradór maka hanesan ami sei asegura iha ita-nia fatin, tanba hanesan kondisaun hanesan iha ne'ebá nakloke, maibé xefe suku ho parte relevantes, ne'e hanesan haree tiha ona jeradór, entaun momentu ne'ebá ami iha konkordánsia katak ekipamentus ne'ebé mak boot hanesan ne'e, ho folin ne'ebé mak boot, entaun ita sei asegura, bainhira inaugura mak ita lori bá, razaun ida primeiru katak husi ema seidauk hela iha ne'ebá. Bainhira hela iha ne'ebá, bee sira bele asesu ho di'ak, ahi mós bele asesu ho di'ak. Ami husi CPA diretamente bá hasoru Diretór Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro, hodi klarifika kona-ba ekipamentus ne'ebé mak seidauk bele kompleta ba iha postu saúde Atudara. Ha'u halo ona komunikasaun ho ami-nia Ministériu da Saúde, husu apoiu ba materiál sira-ne'e. Maibé, infelizmente, até à data, apoiu husi Ministériu da Saúde seidauk bele nasa tanba sistema aprovizionamentu iha tempu ne'ebá liu tiha ona. Entaun ami tenke hein sistema aprovizionamentu ida 2023 ninian. Tanba ne'ebé nasa prosesu aprovizionamentu ba meza, kadeira, buat sira-ne'e sei iha prosesu. Maibé kondisaun mínimu ami tenta preenxe ona ho kondisaun lokál ne'ebé mak ami iha. Maibé iha tempu badak ne'e ho kondisaun mínimu ne'ebé mak ami iha, ami tenta atu operasionaliza ona postu saúde sira-ne'e. Rona tiha kona-ba ekipamentu sira ne'ebé mak presiza kompleta husi parte Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro, liuhusi Ministériu da Saúde. Parte husi Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro mós akresenta kona-ba planu hirak ne'ebé mak atu preenxe ba rekerimentus husi parte JICA nian, kona-ba alokasaun pesoál saúde ba iha postu saúde suku Atudara. Entaun, ha'u halo proposta ba Sua Exelénsia Ministra, iha fulan Novembru ne'ebá, grasas a Deus, ita halo ona kontrata ba enfermeira ida. Ita koloka, ita rekruta própriu duni ba postu saúde Atudara. Naran Ana Soares, enfermeira ida. Ita tempu badak ne'e ita operasionaliza dadauk fatin ne'e para kolega enfermeiru ne'e bele halo hela dadauk nia servisu. Depois ita buka meius para kompleta iha tempu hirak oin mai. Se hotu ona entrega mai lai ba, depois mak ami kompleta neineik, tuir kondisaun ne'ebé mak iha, depois ita bele operasionaliza. Rona tiha rekomendasoens husi parte Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro nian, liuhusi Ministériu da Saúde, atu bele halo operasoens ba iha postu saúde refere, ho kondisaun ne'ebé mak parte husi Servisu Saúde Munisípiu Bobonaro, liuhusi Ministériu Saúde prepara tiha ona. Parte husi implementadór ba projetu konstrusaun Fundasaun Haburas Moris, liuhusi JICA mós akresenta sira-nia planu, bainhira mak atu entrega postu saúde Atudara. Parte Ministériu Saúde nian dehan katak prontu ami bele simu ho kondisaun ida-ne'e, fundasaun kontente atu bele entrega xave. Ya, para entrega xave tanba bainhira hanesan ke ami hakarak atu hetan resposta ne'ebé pozitivu, tanba bazeia ba konkordánsia katak implementa konstrusaun uma ne'e, entaun bainhira ita implementa, presiza iha ekipamentus para ita bele uza. Hanoin no planu ona ba ami-nia fundasaun katak iha fim de maio, iha kooperasaun para ami bele prepara ona entrega xave, i depois realiza para nia prosesu serimónia ne'e atu konvida ema boot sira mai para haree mós ho kondisaun ne'e mak ami dehan haree iha maio ne'e tanba i klima mós fó ona tempu no kondisaun estrada iha, iha Atudara mós ita bele asesu. Planu provizóriu husi parte Ministériu Saúde nian atu bele funsiona postu saúde suku Atudara, ho ekipamentus balun ne'ebé mak dadauk ne'e iha ona, inklui mós ho enfermeira na'in ida ne'ebé mak Ministériu Saúde kontrata tiha ona, maibé sein doutór no mós parteira. Ami husi CPA fila ba Dili, hodi halo aprosimasaun ho Ministra da Saúde, hodi husu bainhira loos mak postu saúde Atudara bele kompleta ba ekipamentu sira, inklui mós ho doutór no parteira. Ya, iha informasaun ne'ebé mak klaru husi ita-nia diretór servisu munisípiu Bobonaro nian katak sira preenxe ona ekipamentus, kadeiras, mezas, non-medikál ne'e iha ona, ai-moruk balun sira lori ba, kontratu ona iha, ita iha kontrata enfermeira ida ne'ebé mak atualmente seidauk bá ona ba, ne'ebé nia halo hela ninia, nia tenke halo nia prátika uluk iha nasa, iha sentru saúde Cailaco. I ita mós haree koloka saida iha ne'ebá. Depende ba ita-nia rekursus umanus ne'ebé mak iha. Se ita tau enfermeiru, ita-nia pakote lójiku ne'e katak ita-nia pakote kuidadu saúde primáriu ne'e, ita presiza atu koloka médiku ida, enfermeiru ida, ou parteira na'in-rua, tékniku aliadu entre laboratóriu ho farmasista na'in ida, no mós presiza atu koloka mós saúde públika na'in ida. Ema na'in neen ka na'in hitu iha postu da saúde ida. Maibé ita presiza haree ita-nia rekursu sira. Primeiru rekursus ne'ebé mak disponivel, liuliu ba parteira sira iha ita-nia rai-laran. Haree disponibilidade ita-nia rekursu sira, ita mós haree ita-nia rekursus ba orsamentu nian. Entaun bainhira kon ita rekruta enfermeiru, médiku ruma, ita presiza mós iha, tenke haree mós ita-nia orsamentu. Ida-ne'e. Entaun, bainhira kon, i saida mak agora diretór koloka iha ne'ebá, pronto, ha'u hanoin katak la presiza uluk fatuk moras, ita tenke koloka buat hotu-hotu iha ne'ebá. Ya, tanba ita haree ba iha ita-nia kondisaun sira hotu, haree ba ita-nia orsamentu, iha fulan klaran ida-ne'e. Entaun, bainhira mak postu saúde iha suku Atudara bele kompleta lalais ekipamentu sira, doutór no mós parteira? Ministra Saúde deklara mós katak seidauk iha planu própriu atu halo kontrata ba iha doutór no mós parteira, hodi aloka ba iha postu saúde suku Atudara, bazeia ba orsamentu husi Ministériu Saúde nian. La simples atu kontrata ema, ne'e? Ita lakohi kontratu médikus, enfermeirus, hanesan horibainrua Covid-19 ne'ebé mak ita halo kontratu iha termu sertu nia laran, bainhira kon kontratu fundus ne'e la iha ona, ita la hatene atu foti tan osan ne'e husi ne'ebé. Entaun, bainhira kon ita kontratu pesoál ida, ita tenke asegura katak ninia saláriu ne'e ba um ano nian, dois anos, três anos, ba futuru to'o nia, ou to'o ita rekruta nia. Ida-ne'e. Entaun, Ministériu da Saúde tenke sukat mós ho Ministériu da Saúde ninia kapasidade. Ita lakohi de'it ita koloka, depois to'o ikus ema la simu saláriu. To'o ikus ita tenke haruka de'it hapara lai, tanba ita-nia orsamentu la iha. Entaun, presiza iha planu ne'ebé mak di'ak, ita hahú ho parteira ne'ebé mak iha. Ao mesmo tempo, ita mós saida mak iha ne'ebá, ita bele loke, bele entrega daudaun ba Ministériu da Saúde, ho enfermeira ne'ebé mak ita iha, nia bele hahú hala'o daudaun ninia servisu, hodi ita kompleta nesesidade sira seluk ne'ebé mak seidauk kompleta. Maluk sira, ita asiste ona preokupasaun husi komunidade sira ne'ebé mak durante ne'e la hetan asesu ba asisténsia saúde iha sira-nia suku rasik. Maski iha tinan 2019, sira hetan suporta finansiál husi parte JICA, maibé to'o ohin loron edifísiu saúde ne'e seidauk bele funsiona hodi halo atendimentu saúde ba komunidade sira, tanba ekipamentus ne'ebé mak seidauk kompletu, doutór no parteira mós seidauk iha. Ida-ne'e sai hanesan ezemplu ne'ebé hatudu realidade katak iha área rurál sira, atu asesu ba iha asisténsia saúde to'o ohin loron seidauk bele aliadu ho polítiku ba pakote kuida saúde primária nian husi Ministériu da Saúde, ne'ebé mak mensiona ona katak iha postu saúde ida presiza aloka doutór, parteira no mós enfermeiru, inklui ekipamentus ne'ebé mak kompletu ba postu saúde sira hotu. Ministra Saúde deklara mai CPA katak seidauk iha planu própriu bainhira mak atu bele kompleta doutór no parteira ba edifísiu saúde ne'e. Nune'e mós ba nesesidade sira seluk ne'ebé mak seidauk kompleta. Ita hotu hein prosesu ba oin sei la'o halo nu'usá. Ha'u Egas Bento, hasan husi TV Sine Futar oin. Obrigadu barak ba asiste ona programa Dalan ba Futuru, lian ba lian-laek sira. I adeus.